Oye ko kichiri michiri ye, oye ko kudrung kudrung ya. Ina lo te abu bu jagara ka. Nene lekan oye koa kahani ko. Endo en oye koa kahani bu jagar tan bitere en oye ko kichiri michiri ye, oye ko kudrung kudrung ya. Chimin natural, chimin santi ge adao tana. Endo abu en Adhura Kahani Sata Hele Bi Gapa rea part 2 re mina bu, abu flashback re bu taikina. Chi akin chimite nama nama kin upurum ken juri ken taikina. Chimite kin kupuli kina, chi alang bitere alanga somporko china mente. Endo inta ete uttoro nam hurelina, chi jawab nam hurelina, alang bitere do somporko do jana banua mente. Mendo akin bitere imin somporko nibido rengaina, imin nibido rengaina. Somjao tan geabu, somjao tan geabu torang. Endo inka esu duku suku te chalulina. Chalulen chanab chin borso pore akin bitere te mie do saning pe te atom len taikina. Saning pe te atom akan reyo aya torang mon kore uru do huju do hujue. Okoi kaji daiye en kaji, aya mon re huba tana china. Aya okoi tare sere teya bano. Mendo niming osubida, niming bage bapage sapaning chilike hubalina, en jagar huba taikina. En Rami chimite ae eta buru re taikina, eta jaga re taikina. Enpa te huju lente nen nama buru nama jaga te huju kene. En somoy re ae mido nispoti leda. En buru re entar tain ten juri ko, sango sati ko, abu man likan oye ko, akolo te jan likan eta likan uru ka uru kete bugi lika ransa teing taine, bugi te geing chalune, soben kolo landa jagar keteing taine men lika uru bai lete huju len taikina. Endo ransa te ge taiken tere tereyo pure ransao tan teya do pure rengao tana. Ina mente ae torang huyto ina control lagid ae ondo mido tai te saning hurelina. En Rami Mara tai te saning hure len taikina. Saning do inka do ka ge, oye kin do japa re kin taikina, mendo mon rea durota badhao tada, mon rea saning hure teda. Esu din tai gene, chimite okon borso Mara atom yana en buru ete, en jaga ete. Ente somoy ae atom yan chanab, ae atom len chanab esu din pore chilike nami teya, napam teya chi jagar teya lika bebosta lena. Endo Rami en bebosta re kae sopholo daiyene, en chesta re kae sopholo daiyena. Endo seno yana inkate esu din. Ondo entar taiken oye ko juri ko en Rami kuli be koa, okona seno yana, chilike minai, okon re tain tene? Mendo jan khobor ka ayumoa, jan khobor ka chirgaloa. Ae okon jaga re minai en jaga rea nutum koge joka chirgaloa. Kage nen jaga re minai, en jaga re minai mente chirgal yan re chirgal ge chirgaloa. Mendo chuile aelo jagar ka huba dai kene. Chi nen Rami iming pe ka taikene iming saning apir kena do seno teya aelo napama mente. Mendo chimte chimte okon somoy re inkate bepeta huba akana hora bara re chi en buru kore apir apir te apir beta kana mente. Mendo tirub kete baro ge bar kuti te kin parom ken taikina. Okoi okoi pa te kakin med sapa dai taikina, kakin med sapa dai de. Ente do en adhura inka ge adhura taiyene. En adhura rea sari kaji china, okoyo kakin chirgal daiyena. Chi en kaji Rami chirgal keda, chi en kaji do Mara chirgal keda. En kaji akin baro bitere okoyo kakin chirgal dai reyo inka ge hapa kana. Mendo ja men kate chimite saning ete Rami awaj ko ayum ke re Mara chirgal do chirgal daiye taikina. Kage nen Rami do en Rami tane, okoni ale japa japa le taikina. Na jong chirgal ka chirgal daiyene, chi akin bitere na chalu kina china, bapai kina china. Sudu korea kaji abu kabu chirgal mundi dai de. Jate ja mente chimte bu chirgal mundi daiye. Ja mente bu chirgal ke redo ondo ge torang, nen chanab ondo ge torang part ko huju betan geya. Endo chilike adaina nen kahani, nen adhura kahani? Nen kahani re ondo china honang taiyen re joka ransa adaina, joka comment re. Niya tebu comment